Ó bái, ó alar hotódi maramari haçahaçi, uggúa báiye areggúa báiyeré hottá gorí dé, uggúa musolman areggúa musolmanor fisé fori dé, hottór guná óibar né? Hottór guná. Allah pake Kurane Korimot boyan formar, "من قتل نفسا بغير نفس أو فساد في الأرض فكأنما قتل الناس جميعا." Uggúa muminor gola suri diyó dé no, fura ekkán decóre tuñí hottá goijjó dé, subhanallah. "فكأنما قتل الناس جميعا." Uggúa musolmanore hottá goron, mani fura ekkán decór manúcore hottá gorí do. Za góter 70-75 bosór dóri, ín beggín óilde imani forikká. Ín beggín óilde imani forikká. Noóile Allaré nomane dé Ihudi Kiristan, ítararé Allah 10 talat, 20 talat, esit rakér. Zará 24 gónta Allar hotá mane, Allaré zikir goré, Allar alosona goré, Allaré mane, ítararé Allah terfalor bacát rakónor honó hotá óit nofaré. Ín óilde ki Allar fokkóttun forikká, emtahán. Añára beggúnottún fañs ówa foribó, fañs óiyeré koborot za foribó. Duniyai 10 talat táileó duniyar zindigi zaibó, 22 talat táileó duniyar zibon yián céc óibo, yiánor honó dam nái Allar hañsé. Masir fór forimanó dam nái. Asól zibon óilde mittur fore ziyán cúru óibo yián. Te yíanoré dami banaibálla añára beggúnottún imanor uore otol táa foribó, forikká íbar maze tiki táa foribó. Manúic imanor uore kibá keéne otol táibo? Al Wabilus Sayyib uggúa kitab asé. Bohú boro aleme leikké dé kitab. Zibár zugot ettór alem ar fitibit no asíl, Allama Ibnul Qayyum Jawzi rahmatulláhi alai. Inú zuttara foijjé kitab un, Al Wabilus Sayyib. Etini cúrut dí kitabor ekdom cúruttu búmikat tinnán hotá ainné. Hoóde manúic sóhose Allaré razi gorí faré, imanor uore tiki tái faré, zodi tinnán gun manúicottú táke. Howán gun ze? Tinnán gun. Ebbe sóhos bicói. Ek nombor cúkur. Añár muke muke hoón ze ek nombor cúkur. Ditiyo nombor sobor, dóijjo. Titiyo nombor, estegfar. Allah pake cúkot rakók, dukót rakók, hostot rakók, aramot rakók, sorbo obostái Allah pakor cúkur goijjum, incá Allah. الذين يحمدون الله في السراء والضراء والكاظمين الغيظ والعافين عن الناس. Allah pake boyan formar, cúke duke zará Allah pakke bálobace, Allah pakor zikir gore, Allah pakor cúkur gore, Allah pakke srosta, Allah pakore srishtikorta hísabe biccác gore, manúic ólore kóma gore, guccáre hozom gore, e somosto gunín bóle ze somosto manúic ólottún táke, والله يحب المحسنين. E somosto sótkormocíl, e somosto bálo gunola manúic ólore Allah pake bálobace. Subhánallah. Te añára zodi Allar bálobaca faito sai, Allar muhábbot zodi añára faito sai, añárattún cúkur gora foribó. Cúkur haré hoó? Cúkur hoó ze tinnán zinícóre. Ek nomborot, duniyar za niyamot añí dekí ar no dekí, fai ar no fai, añár zibonot za kissú Allah diyé, iín beggín Allah diyé dé yíanoré biccác goron. Ek nombor cúkur haré hoó de ze, za kissú fai diya niyamot ba no fai, duniyar za niyamot Allah srishti goijjé, sób kissú Allah diyé dé yíanoré biccác goron. Ditiyo nomborot, muke cíkar goron, Allah, tufi bóu tui diyó de yá. Matár sul ín ó tui diyó de. Ó Hóda, eto cúndor suk, nak, zibba, uth, ín tui diyó de. E hotáre muke cíkar goron. Titiyo nomborot, tin nomborot, Allah pakor dewa honó niyamotoré Allah naras ó de éilla hamot bebohár no goron. Howán tinnán zinícor nam cúkur. Ek nomborot Allah diyé dé yían biccác goron, somosto niyamot. Ditiyo nomborot, muke cíkar goron, cíkkiriti don. Titiyo nomborot, Allah naras ó de éilla honó hamot, guná de, faf ó de éilla honó hazot, Allar niyamotoré bebohár no goron. Subhánallah. E tinnán zinícor nam bóle cúkur. Subhánallah. Ar zará cúkur goribó, Allah ítarar niyamotoré barái dibó. Subhánallah. Ditiyo nomborot sobor. Musolman manúcor zibon, zindegi yían haçaite zai, sób somóy manúcor zibonor suk no aiyé, mazé mazé duk aiyé né no aiyé? Dhoóñr gorí mato na. Mazé mazé dec félai za fore né no fore? Dhoóñr gorí mato na. Bout somóy de bande nizor sámne nizor maiyar uore musolman beháiya óle, zalem óle, dhahait óle, sur óle, musolman ól nizor maiyar loi bebisaror modde lifto ór. Bout somóy de bande nizor sámne nizor fuare hottá gorér. Bout somóy de bande nizor boro alem mufti muhaddesore agunot fura diyére marer. E somosto kothín bifot ín zette sámne aibó, Allah pake boyan formadde, ó zati ól, odóijjo óile ham óito no. Sobor goró, nirobe sogor faní félo. Allah pak dóijjo dháronkari ólor sáte táke. Subhanallah. Allah harár fúañti táke? Sobor goré de ítarar fúañti táke Allah. E hotálla Islame sób somóy dóijjor cíkka diyé, soboror cíkka diyé. Uhudor moidanot Rosulullah sallallahu alaihi wasallamor holizar tukura sasa tukura tukura goilló, át golai di holiza bair goriyére sabailó. Allar Rosul sallallahu alaihi wasallame zuddor céce zette lac ólor talac gorér, lac ólore tuaiyére ekottrito gorér. Hozrote Hamza rodiyallahu taala anhur lac dahá zadde, iyót ek tukura, iyót arekkán, iyót arekkán, Allahu Akbar. Allar Rosultún en beta aiccé monot, Allar Rosul sallallahu alaihi wasallam dilor moidde erada goijjé, niyot goijjé, añár sasare zebabe hottá goijjé, oboicco ítarare añí ebabe hottá goijjum, oboicco añí bodola loiyum, oboicco añí proticód loiyum. Allar Rosulottún dóijjor bad bari giyé goi. Hamzar lac dekonor fore Allar Rosule mone mone erada goijjé de, añí oboicco iyanor bodola loiyum, iyan añí sobor goittám no. E hotá Rosule pakor dilot aiccé de, iyan Allaye zane né no zane? يعلم خائنة الأعين وما تخفي الصدور. Har ontorot ki guzore de ín hone zane? Allah. Rosule pakor ontorot Hamzar bodola loibo de, proticód loibo de. E hotá erada iyan zette Allah pake buzi faijjé, Allah pake zani faijjé. Allar nobire Allah pake buzder, ayat nazil gorer. Ki hoór? "وإن عاقبتم فعاقبوا بمثل ما عوقبتم به، ولئن صبرتم لهو خير للصابرين." Ó amár holizar tukura nobi, amár premik, amár habib, onore 4000 furucor cokti diyére añí sristi goijjí, onore bodola lonor kemota edam añí di. Oboicco one saile onor sasar proticód loit faribán, bodola loit faribán, kintu "ولئن صبرتم لهو خير للصابرين." Ami Allaye onore nosiyot gorí de, ami Allaye onore order di de, hókum gorí de, proticód no loi, bodola no loi, zodi sobor gorí faro, iyan one nobilla beci uttom óibo. Subhanallah. Kiyór cíkka diyé añárare? Soboror cíkka diyé. Allar foigambore talim diyé de kiyór? Soboror. E hotálla musolman ól dóijjo dóra foribo. Ze somosto manúc óle dóijjo dóre, manúc unor folafol bole beci bála ói. Subhanallah. Dóijjo beci hoctho, sobor beci tita, soboror fol bole beci mira. Soboror fol beci mira. E hotálla musolman ól dóijjo dóro goi, nizor zibonot bout kissú aibo, bout bifot ól aibo. Allama Ibnul Qayyim Jauzi rahmatullah alaihi Al Wabilus Sayyib kitabor moidde boyan formadde, ze somosto zati óle dóijjo dóribo, sobor goríbo, Allah pake oboicco unore nimol bodol dan goríbo. Zara dec hároiye dóijjo dóijje, Allah pake dec funorai firai dibo. Subhanallah. Ze somosto manúc ól sontan hároiye, sompotti hároiye, dóijjo dóijje, Allah pake boyan formar, manúc unore abar sompotti inore ferek dibo. Ayyub alaihissalatu wassalam, musolman ól, en dóijjo dóijje de, ó Allah, fura corir iyan loga hái felaiyé de, zibbot zette loga hái felar, sobor ar gorí no fare, fura corir logore lagai diyé sobor goijjé, zette zibbat aiyére fuga dóijje. Hozrot Ayyub alaihissalatu wassalam Allar hañsé hañdiyére dua gorer, ó Allah re, zibban bála asil de onore dhaki faittám, zibba iyan zodi loga hái fela, zibba iyan zodi fuga hái fela, onore dhakonor suzuk to ar no óibo. Allah re, رب أني مسني الضر وأنت أرحم الراحمين. Allah re, one Rohmanur Rohim none, saile doya gorí añár zibbanore one fugattún basait fariba. Dua goijjí. Dóijjo, dóijjo. Allah pak Hozrot Ayyub alaihissalatu wassalamor dóijjor borkote abar joubon kalore firai diye. Subhanallah. Dóijjor borkote Ayyub alaihissalamor istri ólore abar barit ani diye. Dóijjor harone Ayyub alaihissalatu wassalamor kuthi kuthi tiyar don sompot asíl, in beggúnore abar Allah pak Ayyub alaihissalamore firai diye. Subhanallah. E hotálla ditiyo nomboror modde bole sorbocrestho imanor uore tiki tákonor, otol tákonor ostro óilde bole sobor. Subhanallah. Sobor goijjum na no goijjum? Ó bái ól, maramari haçahaçi bondo goro. Ek ó zogoi. In añárattu sobor nai de, etor lodde. Añárattu sobor nai de, etor lodde. Ekzonore duci banair, etolla mari felair, ar ekzonore bála lar, etolla ibare amir manir. In Islamor cíkka no. واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا. Bak bak ówa zaito no. Gurup gurup ówa zaito no. Amir ek, أطيعوا الأمير ولو كان عبدا حبشيا. Iba Habsha decor kritodas ók, gulam ók, iba zodi Islamor amir óiye de óile, musolmanor lidar óiye de óile, ibar átore beggúne mozbut goro. Kuranor ainor uore beggún ekmot. Allar kitabor modde hono ektelaf asé né? Allar kitabor modde hono motonoikko asé né? Kuran iba Allar de, yián beggún ettefak no? To Allar Kurane hoó de hotá yiánor modde beggún ettefak kiyólla no óibo? Oboicco ówa foribo. Sahabaye keramot ektelaf asíl, kintu adawoti no asíl. Añárattu en óiye de, mosola loi ektelaf óiye. One bidha bari don sompot loi añárar bútore hoijja óiye, kintu ducmoni sristi ói giyói, eke oporor fise lagi táki. Yián Islamor cíkka no. Sahabaye keramor zuddó óiye jonge Siffin. Sahabaye keram ólor bútore horimma ektelaf, yián son añárar gán itarar loi hoddúr bec kom. Itarar bútore adawoti no asíl. Din diya zuddó goijje, duni fokkor manúc mara giye, ratiya ek gurup arek gurupor jonaza zaiyóre hainde, jonazar córik óiye, dofonor córik óiye, koboror farot zaiyóre hainde. Subhanallah. E hotalla musolman ól, in Ibne Kasir ola lekke, فلما استحر القتال بأهل الشام, Sham bacir loi añárar loi zette gomsa lorai soler, kub boyaboho zuddó óiye. اعتصموا بتل, añára uggwá faáror uore zaiyóre tíyaiyi. فقال عمرو بن العاص معاوية, Hozrot Amr ibne As rodiyallahu taala anhu, Hozrot Muawiya rodiyallahu taala anhure formar, يا معاوية, ó bái Muawiya, أرسل إلى علي, Alir hañsé uggwá manúc fathó, بمصحف, Kuran Córif loi. فجاء به رجل بمصحف. Uggwá manúcore Kuran Córif átor loi fatháiye Hozrot Muawiya Ali rodiyallahu taala anhur hañsé. Iba zaiyóre ki hoiye? هذا بيني وبينكم كتاب الله. Ali, onor loi Muawiyar loi zuddó soler. Alir fokkóttu forostab aiccé, Muawiyar fokkóttu forostab aiccé. Onor duarar mazé bole faisala goribo de, bisar goribo de bole Allar kitabe. One yián manon né? Subhanallah. Hozrot Ali rodiyallahu taala anhu cúnar sáte sáte falai uiththé, "أنا أولى بذلك." Kuranor biyafare ekmot, añí Muawiyattú age. Subhanallah. Horimma ducmoni no accíl, dekón né? Hotá añí Muawiyattú age. Ekmot onot, ektelaf bondo goron onot. Subhanallah, subhanallah. Erfore zuddó bondo ói giyói. E hotalla bái ól, bekkún ekmot. Hadise pakot asé, وعن عرباض بن سارية رضي الله تعالى عنه، صلى بنا رسول الله صلى الله عليه وسلم ذات يوم، ثم أقبل علينا بوجهه، فوعظنا موعظة بليغة. Hozrot Irbad ibne Sariyah Rosulor ekzon sahabi, e tini boyan formar, Rosul añárar hañsé aiccé, nomaz foraiye, nomaz foraiyére siyara mubarok añárar ikká diyére boiccé. Allar Rosul añárare cúndor sahitto furno baca diyére waz goijjé. فوعظنا موعظة بليغة، ذرفت منها العيون، وجلت منها القلوب. Rosulor waz funi añárar sukóttu fani bairí, añárar kolbor modde Allah pakor boi sristi óiye. Añárar kolbot hóuf sristi óiye, Allar Rosulor waz fúnor harone añárar sukóttu fani bairí. Ek sahabi, Rosul zettu waz céc gorí dito sar, ek sahabi tíyaiye, "فأوصنا يا رسول الله، كأن هذه موعظة مودع." Hono lidare, hono netaye nizor zatittú bidai loibar cót hañdi hañdiyére ze bacon de, onor wazore añárattu zibonor céc wazor moto raikké, ya Rosulallah. Onor waz ar beci din fúni no faijjum fúnla, one duniyattú zaiba goi fúnla, añárare فأوصنا, ar kissúkkun waz goron na, ya Rosulallah. Rosule funorai abar waz cúru goijjé, "أوصيكم بتقوى الله والسمع والطاعة، وإن كان عبدا حبشيا." Ó kiyamot foijjonto anewala Muhammador ummot, añí onorare wosiyot gorí, zibonor céc hotá hoóir, "أوصيكم بتقوى الله." Sorbo obostát Allare dhoraiba, "والسمع والطاعة." Dórmiyo lidar ól, neta ólor hotáre han lagai di fúniba. Ítarar birodita no goríba, ítarar hotáre han lagai di fúniba, mone prane kolbot mani loiba. والسمع والطاعة, zodi íba nikkísto zati ók, وإن كان عبدا حبشيا, zodi íba Habsha decór uggwá kina gulam ók, íba ó zodi tuáñrar dórmiyo lidar ó, tuáñra íbare mani loiba. Subhanallah, hoto cúndor nosiyot. Allah, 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 iín añára mani na bái ókkol, zar mone hoó tare mani. Hé? Yar fore Allar foigambore ki formar? فإنه من يعش منكم بعدي فسيرى اختلافا كثيرا. Ó añár ummot ókkol, añár entekalor fore añí zette mori zaiyum goi, duniyar maze tuáñra fosad deiba, musolmanor bútore gurup gurup ói zaiboi, bak bak ói zaiboi, musolmanor bútore fosad sristi óibo, fitna sristi óibo, tohón tuáñra keén goríba? فإنه من يعش منكم بعدي فسيرى اختلافا كثيرا. فعليكم بسنتي وسنة الخلفاء الراشدين المهديين. Tohón tuáñrar kortoibbo, tuáñralla usit, tohón tuáñra ki goríba? Allar kitab, Rosulor sunnotore mozbut gorí dóriba. Musolman zete bak bak ói zaiboi, musolman zete gañtái ar gañtái félai de siñar dhól ói zaiboi, ek ekzon ek ek mikká zaiboi, tuáñra keén goríba? عليكم بسنتي وسنة الخلفاء الراشدين المهديين. Ar hedayot prapto sahabaye keram ókkolor adorcóre, ami Rosulor sunnotore, Allar kitabore tuáñra bála gorí dóriba. Subhanallah. Allar kitabore dóri faijjum to, inshallah? Allar kitabore yó ze beggún ek óiyum to, inshallah? Hé? Ó bái ókkol, ar hotódin maramari haçahaçi? Uggwá bái areggwá báiyore hottá gorí de. Uggwá musolman areggwá musolmanor fisé fori de. Hottór guná ói fare né? Hottór guná? Allah pake Kurane Korimot boyan formar, من قتل نفسا بغير نفس أو فساد في الأرض فكأنما قتل الناس جميعا. Uggwá muminor gola suri diyó de no, fura ekkán decóre tuñí hottá goijjó de, subhanallah. فكأنما قتل الناس جميعا. Uggwá musolmanore hottá goron mani fura ekkán decór manúcore hottá gorí don. ومن قتل مؤمنا متعمدا فجزاؤه جهنم. Allah pake boyan formar, gusona gorer, zara só issai manúc hottá gore, manúcore kotol gore, Allar foigambore boyan, Allah pake boyan formar, فجزاؤه جهنم, tar sasti óibo de jahannam, nauzubillah. Ó bái ókkol, ki gorí de, ki gorí de? Jahannamore nizor uore wajib gorí loi de. E hotalla hadise paagot asé, سيأتي على الناس زمان يكثر الهرج. Allar Rosul boyan forman, en uggwá zuk aibo, en uggwá zamana aibo, en uggwá wokto aibo, يكثر الهرج, haraj bari zaiboi. Sahabi ókkole haraj cobdor orto no buzé. قالوا ما الهرج يا رسول الله؟ Huzur, haraj mani ki hoiyon de, añra orto no buzi, mani no buzi. Allar foigambore mani gorí dile, القتل، القتل، القتل. Manúc hottá goron, manúc hottá goron. Kiyamotor age en uggwá zuk aibo de, tusso bicoye, suñçottu suñço bicoye, uggwá mumine ar uggwá muminore hottá goribo. Nauzubillah. Zuk ibá agi ói no zagói ya? Agi ói no zagói. Allar foigambore boyan formar, zuk ibá zette aibo, فعليك, nizore nize baso. ودع عنك العوام, ayan amolil awam. Sadharon manúc hone ki gorer no gorer, inottun tui eriye soliba, inore ikká han no diba, inore ikká eltefat no gori, nizor imananore basaibolla buli ere cesta goriba. Kiya? Hode taimot zara moribo, un moijjé de to jahannamot zaibo, maijjé de to jahannamot zaibo. Hotá kothín, gom gori kiyal diyore buzzo norora. القاتل والمقتول كلاهما في النار. Allar foigambore boyan formade, maijjé de to jahannamot zaibo kuni, moijjé de mardar óiye de manúc ibo jahannamot zaibo. Sahabi ókkole proshno goijje, huzur, maijjé de te no foradi kuni? Etalla jahannamot zaibo, mori giyoi besara ibá ka jahannamot zaito? Allar foigambore boyan formar, هو حريص لصاحبه, to kuni, itar ontorot itare maribar lub asil, lalos asil, ito gottú niyot gori bair óiye de itare maribolla, bole borai no fari, edome borai no fari, te mori giyoi de, nauzubillah. Duni zonor dilor maze asil de duniyai. Duni zonor moijjé de, ite maijjé de o duniyalla, ite moijjé de o duniyalla. Honikar dilor maze Allar uddecco no asil, akherator uddecco no asil, jihador uddecco no asil. Nauzubillah, dór gorí no hoiban né? القاتل والمقتول كلاهما في النار. Moijjé de manúic ibá jahannamot zaibó, maijjé de manúic ibá jahannamot zaibó. Hodé huzur, maijjé de ibá jahannamot zaibó de yián buzón, tai cítare maijjé de yétolla jahannamot zaibó. Mori giyé de ibá kiyólla jahannamot zaibó? Allar foigambore boyan formar, ítar ontorot accíl de duniyai, íte duniyar cárte ítare maribálla góttu baári óiye de niyot gorí, íte bole borai no fari, íte leça de, ítar fiça háiyore íte mori giyé de. Musolman, e hádis noó né, Kitabul Fiton asé, Kitabul Fiton, fitnar zobanar hádis foille gaar kec ói zagói. E hotálla bái ókkol, iínottú añára nizoré basaibálla cesta gorí, iínottú nizoré rokká goríbálla cesta gorí, iman kene rokká goijjum. Hádise pakot Allar Rosul boyan formar, Hozrot Imam Gozali rahmatullah alaih hádis ibá ainné Zalalain Corifor háciyat, ki formar? Ó musolman ókkol, zará bóle sunnot mote solibo, Allar kitab mote solibo, Rosulor sunnot mote tará zindigi háçaibo, zibon zapon goríbo, Allah pake ítarare sairgán boro boro enam dan goríbo, sairgán boro boro furuskar dan goríbo. Subhanallah. Hoó, sairgán, sairgán, zará sunnot mote soli faribá, sairgán niyamot dibo Allah. Ek nomborot, المحبة في قلوب الأبرار. Subhanallah. Duniyat zedún nekkar manúic asé, duniyat zedún Allah ola manúic asé, duniyat zedún bála manúic asé, ítarar ontorot bóle añárar onorar muhabbot sristi gorí dibo Allah. Subhanallah. Accá, bála maincór kolbot zodi muhabbot sristi ó, ítara añáralla no házibo, ítara añárar saáijjo no goríbo, ítara añárar dec kene loi zaibo yián fikir no goríbo? Ítarar ontorot muhabbot sristi goríballa onottú sunnot mote sola foribo. Hé? المحبة في قلوب الأبرار. Duniyat zedún bála manúic ókkol asé, lidar ókkol asé, ítarar ontorot maze bóle Allaye onorar añárar bálabasa sristi gorí dibo, muhabbot sristi gorí dibo, sunnot mote solonor harone. Subhanallah. Dui nomboror maze ki furuskar dibo? Ó musolman ókkol, الهيبة في قلوب الفجار. Duniyat zedún dahait asé, duniyar maze zedún fasek asé, duniyar zedún ihudi asé, kiristan asé, kafer asé, Allar ducmon ókkolor kolbot bóle musolman ókkolor bói sristi gorí dibo. Subhanallah. Allar ducmon ókkolor kolbot añárar onorar bói sristi gorí dibo Allah, hóf sristi gorí dibo. Yára no dóraká. Kacmirot musolmanore mare, Filistinot musolmanore mare, Arkanot musolmanore mare, Bosniyat musolmanore mare, Sesoniyat musolmanore mare, musolman Bárotot musolmanore mare, sob zagar maze aziya musolman fira kahár. Musolman keénlla durbol zati? Musolman bagor zati noó né? Uggwá musolmanor naraye tokbiror awaz asé, gura elaka bizoy ói giyé de, yián itihas kitabor maze asé de noó né? Aziya añára kuti kuti musolmanore kafer ókkole no dóraká, Allar Rosulor adorco sári di. Ki sári di? Yá, fottí zinisor ekkán boundary nai? Nai. Kemfor uggwá fuaye Koksbazar townot zai bahaduri dehái faribo né? No faribo. Íta durbol. Kemfot óile ki, yá, manúic sinón né? Powerful. Kiyá ítar góre dháke de? Mane, añárar decót bazarot kuñir asé noó, dehó tuáñra? Bazaror o matá hodún kuñir táke, e matá hodún táke. Ítarar dókole doin matá, ítarar dókole uttor matá. Honó añárar uttor matár kuñir zodi doin matá gile, eén gorí duñrai ané de, íte lessán ebbere meçit bazai hoó de, "Sóri, añár eriya barai, añár eriya baraiyeré, tuáñrar eriyat aiccí de yián añí duc gozi, hanot dozi ar no aiccúm." Íte lessán meçit di ebbere sóri, súñço ói zagói. Sé surai, mé surai ze, tar asté asté ficcá zai zai, ítar eriyat gólibo. وكلبهم باسط ذراعيه بالوصيد. Ó maré, íte eén gabdar ói giyé de, doccwá fañswá duñrai nil de, un abar les meçit diyére aizar goi. Kiyá? 5 minit age ítar les meçit diyére durbol ói giyé de. 5 minit fore ítar powerful goi, ítar eriyat dhúkké de. Eriyat dhúkar cance asé, zetó kiyá ki ói, kiyá ki ói, bola ki ói. Musolman, musolmanor kómota, musolmanor bol cóktir eriya, Allar hókim, nobir boundarir bútore. Subhanallah. Musolmanor powerful, musolmanor kómotar eriya, Allar hókum nobir torikar boundarir bútore. Zetodin foijjonto musolman zati Allar hókum nobir torikar boundarir bútore asíl, musolmanor ekká sók tuliyo sai no fare, sók óibar amol di baáir gorí félaiye. Éilla cóktisali asíl musolman zati. Aziya zeéttu Allar hókum nobir torikar boundarir baáre giyói, eriyar baáre giyói, powerless, añárar kómota durbol ói giyói. Masór kómota fanit, uggwá fuçí masóro zal sára ene duñrai dóri faribá né? Íte em baádur ere, kiyá ítar eriyat asé de. Zeéttu eriya farai fuan ar tuille, etór mas 80 bosóijja buri zoñrar de. Cókti asé né? Nai, kiyá eriya, eriya farai, fanir eriya farai, zette fona tagi, ittú durbol ói giyói. Ó musolman, e hotá mani lo, e hotá buzi lo, e hotá 100% biccác goró. حتى يلج الجمل في سم الخياط. Uñcor faittú zeilla niki ut golon nan, muc dhukon nan, goru dhukon nan osombob, musolmane Islami rastro banan eilla osombob, Allar hókum, nobir torika sára. Tóile Allar hókum, nobir torika sára faibo né? Allah pak Kurane Karimot boyan formar, "وعد الله الذين آمنوا منكم وعملوا الصالحات ليستخلفنهم في الأرض." Ó Ruáingga musolman kemfor bái ól, Allah pake ki formar, duiyan corto zodi fa za, iman, amol, آمنوا وعملوا الصالحات. Allah pake boyan formar de, "ليستخلفنهم في الأرض." Oboiccói, oboiccói, niccói, niccói, añí zorur, bizorur, itarare Islami rastro dan goijjum. Subhanallah. كما استخلف الذين من قبل